नमस्कार, बन्दगी, हामा अन्जु राजवंशी। आजिकार सोदर कार्यक्रमत, हामार इन्डिजिनस सोदर कार्यक्रमत सोदर रूपत चाहिँ उपस्थित छे आसिनलाल राजवंशी ज्यू। अमा एकदमै हामार अग्रज है। आजि अमार संगे हामा भेल्ला सान्दुस लालिम। अमा की की करे छे आर अमार परिचय साथे अमार गारगाहना बेना छे, अमार गारगाहना सम्बन्धी भी हामा गफसफ कम। अमाक आजि हामा स्वागत करे छि सोदर कार्यक्रमत। दादा, तमाक स्वागत छे। धन्यवाद माई। आज सोदर कार्यक्रमत तमाक सोदर रूपत एकदम विशेष विशेष धन्यवाद उपस्थित हवा काने। माईको धन्यवाद। तमार परिचय बता देनी काने। हामार परिचय आसिनलाल राजवंशी। घर हामार बिर्तामोड नगरपालिका वार्ड नम्बर 3 है, एठी है घर। राखो हामा निवर्तमान राजवंशी समाज विकास समितिर केन्द्र सदस्य, आला वर्तमान केन्द्रीय सल्लाहकार है। ए, राजवंशी समाज विकास समितिर। हजुर, हजुर। ए, ए। आर गरगाहना सम्बन्धी जे कबन, त मोटामोटी हामा चाहिँ अतहान फियर ती ना है। माने हामा कुनो ट्रेनिङ भी नि दिस्न पहिले भी। त मन्डत लागिसले हामार खटकिसले जैला, त हामार छोला पिन्हुवा पाउक कहने हामा लागिए पर्न। गहनाला बेनबार ताने? गहनाला बेनबार ताने। तमा विशेष चाहिँ गहना बेना चोन ना आरो कुछु करे चोन? नि, हामा गहना मात्र नि बेना छि। आरो? हामा त राखो कि जेला खिस्सा कहानी होछे, ओला माने लेखवार काम करे छि हामा। ए, लेखे चोन को? हाँ, खिस्सा कहानी। त जेला कहे खिस्सा। त आर तमार जाने एकटा संस्थात रहेने केतला कथा हामा माने लेखनो। त हामा लेखक चाहिँ ना है, सहयोगी होई। सहयोगी, ए। त रोल आरो विचार छे, अब हबार त अब सेवक चला छि हामा गुरु गोसाई भी होई। ए, गुरु गोसाई होई। हाँ, हाँ, हाँ। करन्दरी ठाकुर भी होई। ए, ए। त यथार्थ कथाला कहते, ते गहना सम्बन्धीला जेला लागिसले हामार, त छोटो मोटो करे तयारी करवा पानो, माने अतहान फियर ना है। किते हामा त ट्रेनिङ त दिनी त। तमार उमेर केतहान होले? आला 63 बछर। ए, अनि इला गहनाला ते जेबेला बेनबा धरिसलन? गहनाला बेनबार चाहिँ के साल से इला? हामा लागवार त 72 साल से ध्यान दिस्न, 72 साल से जब माने थोरेक थोरेक करे इला जाति सोना, चेप्टा सोनाला उला हामा बेनवा धोइस्न। पित्तलेर पत्ताला आनिएने काटिएने। ओगिसम इला सिलपटला। हाँ, इला सिलपटला माने पत्ताला किनि आनिए जेला मोटर बडी बेना छे नि, उला बडीला मोटो सिलपटेर पत्ता होछे, उला आनिएने बेनवा धोन, जिहेकु आला छोला पिन्हुवा पाइछे। इला, इला, एर नाम चाहिँ के है इला? इला सिटी तार है। सिटी तार? सिटी तार। इहान कि सिल्भर दे बेना? हाँ, इला सिल्भर है। इला पगलुवा तगलुवा कुछ नि लागे, एगोन पत्ताला मिले छे। इला चाहिँ कुन्टे पिने छे इला? इला बाहला। एनकरे? हाँ। ए, एनकरे इला पिनबार। हाँ। आर इला चाहिँ? इला कहछे माने कांकन। कांकन? इला माने कांकन है, इला तमार जाने हेटत पिने छे। ओला ओइले है, ओला माने एठेकारे लागवार है। एठेकारे? हाँ, एठेकारे लागवार है। ए, अनि इला चाहिँ? उखान हार है। इखान चाहिँ हार। रेडिमेड है, इखान हामा नि बेनाई। इखान चाहिँ रेडिमेड है? रेडिमेड। अनि तमा बेनाई चन चाहिँ कुनला? हामार बेनवार हकन इखान पाँच नरिया गोटमाला। इखान गोटमाला कहछे? इखान कहछे पाँच नरिया गोटमाला। इखान चाहिँ, दर्शकबिन, इखान चाहिँ पाँच नरिया गोटमाला बोले। पाँच नरिया गोटमाला। हामार आला त गहनाला खास करे थाहा छैन नाम, ओइला ताने चाहिँ इला जानी राखबार है, हामार चाहिँ पाछुत हामार छोला भी सिक्ति न, इला देखाई राखले चाहिँ, इखान कहछे पाँच नरिया गोटमाला। गोटमाला। हामार दादीला कबार माने सुनी माने देखिनी माने एनुतिर चाहिँ आरो हतिन छकन दुई नरिया गोटमाला। ओठिया छकन। इखान? इखान। इखान? ए, अखन गोटमाला कहछे। अखन दुई नरिया। माने दुईटा नहर हबार कारणत दुई नरिया। ए, दुईटा नहर हबार कारणत चाहिँ दुई नरिया। दुईटा। हाँ, उखान पाँचटा नहर हबार कारणत पाँच नरिया। ए, उखान चाहिँ पाँच नरिया। हाँ, इखान दुईटा नहर हबार कारणत दुई नरिया गोटमाला। ए, आर इखान चाहिँ? अच्छा, इखान, उखान त बेनाते छिन कमरकोस है। ए, ए। माने पुरा नि कम्प्लिट है, कमर कम्प्लिट वाला कुन ठे छे? कमरकोस कम्प्लिट वाला छे, इठे हो पाए। ए, ए। एखान, ओइखाने गोटमाला है। ओइखाने है। आर इखान है टाकार हार। ए, इखान है टाकार हार। इखान है टाकार हार। इखान हकन टाकार हार सिलपटेर। सिलपटेर। अते दिन हामार माने पूर्वजला चाँदिर टाकाला, ब्रिटिश कम्पनीर टाकाला माने पिन्हवार चलन छिले। त उला रुपार टाका हराइ जाबार कारणत, त हामा एक दुइरा खाली ओइला डलरला, इला डलरला घर लगाएने बेनानो, त हामा कि सोच्न इला मुद्रा है, इला नाम आसी। ए, ए, ए। इला मुद्रा है। उखान मालार नाम, इखान मालार नाम एके है। इहाँरे हामा उखान माने कपी कोइचि। ए, एर कपी उखान है? हाँ, इहाँर कपी कोइचि, माने इला मुद्रा लगना मासी कोइने। ए, ए। मुद्राला त मुद्रा है ना? ए त असली पैसा है? असली पैसा है। त अते दिन ब्रिटिश कम्पनीर हामार त माने रुपार टाकाला। ए, कि काचो टाका कहे अते दिन। रुपार टाका। रुपार टाकाला। रुपार डलर जे काठा जे पुँजी। हो उला टाकार हामार पूर्वजला माने टाकार हार लगाए। त उला नि होइने हामा माने बनाइचि सिलपटेरे। सिलपटेरे बनाएने। हाँ, सिलपटेर बनाएने जैसे छुवाला पिन्हुवा पाव कहने। आर यहाँ त आरो छे, इखान देखो, माने राखो, इखान छारा कहे छे। इखान कहे छे छारा, ठेंगखारु। ए, ठेंगखारु। हाँ, जे कि ठेंगत पिन्हुवार। त ठेंगत पिन्हुवार इखान छारा, अब जेनु ती एखान छारा, इखान होल माने रेडिमेड। ए, अला छारा, हाँ। एला छारा है, एला रेडिमेड। डिजाइन फरक। लेकिन इला हामा आपने बनवार। ए, इला तुम आपने बनाइछे, उला चाहिँ रेडिमेड। इला चाहिँ रेडिमेड, हाँ, इला मेसिनेर बनाए। हाँ, मेसिनेर बनाए, हाँ। इला हातेर बनाए। इला हातेर बनाए, आपने हातेर बनाए। हाँ, हाँ। हाँ, जेला हमार आपनार हाते बनाया है, उला हमार माने दस बच्चा जी आरो छे, जेनति चेप्टा सोना छे, उडो ओही देवार छे हतिन बक्सारत। हाँ, इला चाहिँ कि इला कहे छे? ठेंगखारु कहे छे, इला हाते बनाना, इला रेडीमेड है। इला रेडीमेड? इला रेडीमेड। हमार हातेर बनाए चाहिँ कुनला? हातेर बनाया ओइ हतिन छकन। ए। हतिन छकन। एकखान करे गुटला आनबर लागेल हला, इला चाहिँ कि कहे छे? एला रेडीमेड है, इला हातत कृष्णचूडा कहे छे, इला माने बेटी छुवाला लगाछे। इला इठने पिन्हबा? हाँ, हाँ। कृष्णचूडा। अनि इला चाहिँ? इला हातेर बाजु कहे छे क्या? इला हात बाजु। बाजु? त हाँ, हात बाजु, जेला कि हातत लगाछे। एन्ती करे पिन्हबा? हाँ, हाँ, ठीक। इला कि हमारे है? हाँ, हाँ, आला माने मॉडर्न निसिछे। नयाँ निसिछे। आला माने आगुतकार माने आगुत नयाँ निसिले। ए, आला माने इला आसिछे। हाँ, हमार त गोटला रुपार आछिले माई। हाँ। कबार मतलब गोटे गहनाला रुपार है। हाँ। रोल नाकटत मात्र माने सोना लगाए। ए। आ सोना टिकलिरो मात्र लगाए। ए। नट सोनार रहे। नट आ टिकलिरो मात्र। टिकलिरो मात्र, गोटला गहना रुपार रहे। रुपार रहे। अनि इखान चाहिँ कमर कोस कहे छे? उखान कमर कोस माने भर्खर उखान सुरुवात है, बेनाले छे हतिन। बेनाल माने सिक्रीवाला? हाँ, सिक्रीवाला बेनाले छे त। देख पाउन मिल्छ। अनि कि कहे छे इखान चाहिँ? ओखान रेडीमेड है, खपारत दिबार। इरा चाहिँ खपारत केन खपारत कहे छे? माई दुई ठ्या हुक छे, एक ठ्या हतिन, एक ठ्या हतिन। इरा चाहिँ केना पिन्हे छे खपारत? एनो खपारत एनो करे ललपटाई दिए एनो ना, पाछू पाखे? हाँ, हाँ, हाँ। एनो करे? हाँ, हाँ। ए। ओ रेडीमेड है। इखान चाहिँ एनो करे लक करबार? हाँ, लक करबार। हतिन खपारत है गाथवार। एनो करे गाथे ने? हाँ, गाथे एनो करे ने? खपारत? हाँ। पाछू पाखे? पाछू पाखे। ए, ए। जाति खपा ने गोल खपा? जाति खपा। जाति खपा पहिले, त पहिले। गोल खपा, हमार जाति खपा त नि आटबे, गोल खपा। गोल खपा। ओ त गोल छे नि त। गोल छे। एन चाहिँ गोल खपा त हात पर। अनि इला चाहिँ कि है, इला? कि कहे छे इला? उला बाजु है, पहिलकार। जेला कि हमार माने पहिले बनाए बनियाला, हो, ओइला पहिलकार माने बाजु है इला। ए। आला रेडीमेड जेला, इला रेडीमेड है, इला हमा नि बनाए, इला मेसिन बनाए। ए, इला चाहिँ मेसिन बनाए है? मेसिन बनाए। अनि योला? ओला मेसिन बनाए, हमार बनाए आला, हातेर बनाए आला दोसरा किसिम छे। इला चाहिँ कि कहे छे, पायल कहे छे ना एला, बाजु कहे छे? देख, बाजुए कहे, आला पायल कहबा धोइछे। ए, नामला माने फेर नामला दिछे। फरक है। अनि इरा चाहिँ, इरा कि है? उडोई चुली चापा। ए, कि कहे छे, काटा कहे छे ना? काटा कहे छे। खपारत माने गाथे दिबार। हाँ। ए, आ कि कहे छे, एनुति बेनबार सोची तमा केन करे आसिल? इला बेनबा लागे कहेने। हमाक किहाँ बेनबा लागे कहेने, गोटे जात जातिला माने पिन्हेछे, हमार छुवाला नि पिन्हेछे, हमार जेला प्रोग्राम होछे, कोई देखेछी कहेने, उडत लागि परना हमाके। ए, ए। हमाके माने उडो हौसला बेसी छिले। त हमार त बाजा गाजा समेत राखिछी, त बाजा गाजा समेत छे। बाजा गाजा कइले? हमार संस्कारेर बाजा खोल करताल। तमार घर छे? छे। ए, उला हमे देखो पामु। देखो पावन, दोतरा छे, दोतरा छे, माने घुघु मुघु छे, सेरेन्जा छे, ए, ए। ढोल छे, तमार जाने खोल करताल छे, जेन हरिलोटत शंख फुके छे, शंखला छे। ए, ए। हाँ, हमार माने राखो कि, जेला इला से उपतन होछे, दुई चार पैसा, त उला त हामा ओनु तोरे लागाछे, जेला ठाकुरेर बिदागी आसे, जे ओला ओइठे लागाछे। ए, ओइ त इला जेनुति गहनाला बेनाछन, एर त आयस्रोत लागे नि त। हाँ, आयस्रोत लागे, ओइ जेला जाछे भाडात। हाँ। त भाडात जाछे त सुना उला पैसा होय त उहाते लागाछे। ए, भाडात जाइले केनुति दिनो जाछे ना, केनुति? दिनो नि जाछे, ओइ प्रोग्रामला जेनुति सिरुवारो। ए, राजवंशी प्रोग्राम होइले माने तने लेगाछे। प्रोग्रामत सिरुवात होले, सिरुवारो जाबे। अनि भाडा दिले चाहिँ केन करे देछन तमा एक सेटेर? एक सेटेर ओइ 500 टाका लेछी। 500 टाका? 500 टाका लेछी। जेतला दिन राखलो? जेतला दिन माने एक दिनकार प्रोग्रामेर। एकटा दिनका? प्रोग्रामेर। एकटा प्रोग्रामेर 500 टाका। 500 टाका। जेतला दिन राखलो, रहबे त एक दिन? कबार, एक दिन त है। एक दिन त है, अब एक दिन प्रोग्राम, आ दुरेर छे ते जाबार नि लिबार, नि लेछी, आसवारो नि लेछी, खाली प्रोग्रामेरु लेछी। ए। आर कारो जदि ओगिसम, अब उहार आर्थिक सहयोग एकदम बडा मुस्किल छे, उहार भाडा नि लेछि हम। ए, ए। उहाँ कहे ते मोर मने इखान काम करना छे, एंकर करना छे, ड्रेस लगाने, त हाँ। आसेक माई ले जा, पैसा नि लागे। ए। जा ओकिसम आर्थिक विपन्न वर्गर छे, त उहाँक हामा एनुङे दे देछि। ए, अनि इला बेनबार चाहिँ खास सामानला चाहिँ कुन्टे छि आने छन? मेटेरियल? हाँ।